Opa! Haluu, haluu meeqqat. Noah, meeqqat haluulaarniakkit. Noah kingullermik ilaa, illimmi tupaqqalaartoravit ilaa, ineeqqat salissuataarakku taava tammaraluarlutit. Taavannga ujarlutit sumiittutit una. Ilaa, tassa una pinnguarput. Aa, tassami pinnguaanngilaq. Taanna atortunnguarpummi ilaa salinniaraangatsigu, taava Noah tammaraluarluni. Taava naluara massakkut malugisinnaanerissi, Noap inaa salinnikuuara. Tamaviat tamaat imaanut allaat taarserlugu. Taamaasilluni aamma qaamanerullunilu erseqqarinneruvoq. Ilaa Noah? Qanoq? Aa. Tassa iluaallassuarpoq massakkut aamma nammineq. Tupaqqalaaraluarluni tassani uani igalaartaa salissuataarnikuullugu. Nå, Noah, nerisitsinnak massakkut ullumikkut qassinngornerullunilu qassinganiunersoq allalaassavarput. Tassami Noah ullumikkut tallimanngorneq. Ullumikkut tallimanngorneruvoq januaari naammassinikuulluni, naanikuulluni ullumikkut Noah februaarip aallaqqaataat. Tassa qaammat nutaaq misigisassat nutaat aamma aallartiinnaqaagut. Atagu allalaarniartigummi taava. Massakkut qorsuk. Takuuk massakkut taava. Tallimanngor- Tallimanngorneq. Februaarip aallaqqaataat 2019. Noah, kikkummita ilaa ullumikkut inuuissiorpat? Noah, lumarlulluta tamannguassi inuuissiortut pilluaqqungaarpassi. Oo, Noah, misigisassat nutaat. Tassa. Kikkummita februaarikkunni ilaa inuuissiortarput imaluunniit qilanaartuuteqarpat arlaannik immaqa pisoqartussaavoq ilaa. Nå. Februaari tassa aallartilluinnaqaarput. Noah, hov? Kukkualuarpunga. Noah. Uffa una qaminniarlugu. Tusaassagaluarparsi qamikkaangat soorlu. Ilaa boblerpalaarluni taakku qaputit aamma nipitulaartarami. Takunuua ana takulaarsiuk. Aa, arra. Kananerujoqqaaraluartoruna. Noah, nerikutsuulaarit. Anakisi nerivoq. Hov. Toqqatserpunga. Matugakku tupakkaluarpoq. Noah, tassa ullumikkut tallimanngorneq aamma nalunngeqqeqqinnaarparput qanoq isumaqarnersoq meerannguit ilaa. Tassa ilumoorpusi. Ullumikkut ilanngutassiisussaapput meerannguit. Oj, kikkummita ullumikkut ilaa ilanngutassiissappat? Tassa misissuilaarnikuuvunga piareersarnikuullungalu paasivara ullumikkut ilanngutassiisussat filmeeqqat marluupput sinneri asseerannguit inequnartorpassuit meerannguit. Uu, kikkummita ullumikkut ilaa. Noah, aallartiinnassaagut. Torrak. Aana. Mobilinnguarput. Piariilaariarlugu. Immaqa Noah qanoq isumaqarpit filmeeqqat siulliutissavagut imaluunniit asseeqqat. Qanoq? Okay. Filmeeqqat siulliutilaariartigit. Atagu, immaqa filmeeqqartaa aallartitsinnagu, immaqa atuagassartannguaq massakkut siulliuttuugukku. Imaattaraluarami ilaa. Takutereeraangatsigu filmeeraq imaluunniit asseq aatsaat oqaluttuartaratta. Massakkut allatulaa. Taava. Aanakasik. Ta, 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 ta. Aanakasik. Aanakasik. Ja, iluatsippara. Noah, massakkut takutiligarput tassa imaakkami pilassuataartoq. Niviarsiaraq. Oj, ilisariteqqaalaariartigu kinannguunersoq filmeeqartannguaq takutitsinnagu. Allaqqavoq. Hallo, Junior WOWOW. Najannguamik ateqarpunga, arfineq-pingasunik ukioqarpunga, septembarimi qulaaluanik ukioqalissaanga. Marlunnillu aqqaluaqarpunga. Nuussuarmiuuvunga Upernaviup avannaani, unaana Naalugip nukap nannuttaa taneqaa uulligiga. Tamassi ajunngikkisi, Najannguaq 3. klasse Nuussuarminngaanniit. Aj, sunagooruna uuligaa. Atagu takoriartigu, meeqqat kisitseqatigisinga. En, to, tre, nu! Soorlu? Soorlu? Nani minaa? Ja. Aj, Noah. Ulumik tassa arnat sakkorisartagaat qanga atorlugu pikkoringaarluni Najannguup uuligaagooq. Oj, Najannguaq qujanarujussuaq aamma nassiussannut pikkoreqaat. Ingasak torrapajuk. Filmeeqqap aappaa. Filmeeqqap aappaa. Qanoq. Piareersarnikuuara ujalaariarlugu. Nassaarilaariarlugu. Tadadadang. Tada. Aana. Okay, nassaarivara. Takutinnagu aasiit oqaluttuassartaarannguaq atuaqqaalaassavara, Noah piareeqqavit? Torrak. Aajuna erngutarput Milla Olsen. Sarfannguaniit erinarsortoq aliikkusersuisarami erinarsorneq nuannarisuugamiuk. Aj, taavagooq. Aliikkusersuisoq nuannarisani atoraa. Nuannarisanigooq atoraa. Atagu Milla, takoriartigu qanoruna erinarsortoq? Noah. Inequnaq ilaa guitarersuataartoq. Ii, soorlu immaqa atoraa taanna naapeqqaarattali. Tararaat, taraat, ilaa. Nå, Millakkut inequnartutit guitaripajui aappalaarujuttoq. Nuan. Qujanarujussuaq Dorthimut. Tassa ernguttani appisimaartoq nassiussinikumut aamma qujarujussuarpugut. Taali. Nuan. Taava massakkut assinut nuussaagut. Kinamita siulliussava? Tadadadang. Taava. Aana. Aana. Taa. Noah, kisitseqatigisinga aamma ilissi meeqqat nuissaaq. En, to, tre, nu. Assinga nuivoq. Hej Junior WOWOW. Uanga ateqarpunga Sasha Tutu. Pingasunik ukioqarpunga Sisimiormiuullungalu. Meeqqerivik Sisimiittarpunga, anaanama ataatamalu ullaakkut meeqqanukaattarpaannga, aasarlungalu soraaraangamik. Ilaannilu aanaava aataava ajakkut illooqqakkullu aasarpaannga. Sikkerneq nuannaartorisarivara ullaallu tamaviisa TV-kkut isiginnaartarlugu. Ullaakkorsiutitorujuutaa. Sikkerneq nuannaartoringaarakku nujakkaajummat uangattaaq takinerusunik nujaqarusuppunga, tasseqartarmallu aamma tasseqartarlunga. Meeraqatikka sinerissamiittut tamaasa ajunngitsumik kissaallugit inuulluaqquakka. Asannittumik Sikkernerup nuannaartorinnitsia, Sasha Tutu Ottosen Larsen. Ai, Sasha Tutu, inequnartutit takkunuua. Aana tunuaniillunga uanga assingaminni, taava nammineq aamma tassilersimalluni. Ai, Sasha Tutu, inequnarpallaaqaatit, qujanaqaarlu. Sikkernerup Noahllu silarsuaat, nuannaralugu malinnaaffigalugu, aliikkusersuuttaratsigit nuannarigit. Taali. Inequnaq ilaa Noah. Atagu, taava aamma. Tattatta, unaana uaniittoq takussavarsi. Aa, Noah, una filmeerarpasippoq. Angakkuartartorooq. Oj, atagu takupallaraartigu, tassa filmeeqqat pingasunngoriasaarput, pingajuat filmeeqqat, atagu takulaartigu, qanorooq? Hallo, uanga ateqarpunga Kaali, taava angakkusunngornaluarassuunaana takussinnaanngilanga, taava aasaartilerpugut. En, to, tre, nu! Taava taamaalilaareersunga. Taava. Taava. Ajunngilaq aqqissuisoq. Taava ikalaarami. Taava tuut. Taava ape. Taava singinaka. Oqanninna suutit. Hap. Yay! Taava aana. Takussavasi. Immaqa naluara. Unaana. Aappi. Aappi. Taava. Taava assa. Noah, angakkuartartupajuk kinaana? Angakkuartartuaraq Kaali Andreasen, arfineq-pingasunik ukiulik, Kangerlussuarmiit. Oj, angakkuarsuataartoq takuarput ilaa Noah. Qanormi taava aana? Eqqumiik. Kaali, qujanarujussuaq nassiussannut, pikkoreqaatit pissanganaq. Wow! Ih, torrak. Nå, tassalu. Aamma taanna pereeratsigu, taava asseerannguaq massakkut. Taava, atagu, atagu, atagu. Naakasik. Tadadadam. Meeqqat. Qanorooq. So, aanakasik, aatsaat asseerannguit marluk assigiipajaartut. En, to, tre, nu. Kinannguaruna? Hej, Junior WOWOW, Sikkerneq Noahlu. Uanga ateqarpunga Dagmar Kleist Petrussen. Arfineq-pingasunik ukioqarpunga, Narsami inunngorpunga. Narsap atuarfiani 3. klassimi atuartuuvunga, qatannguteqarpunga anaananni pingasut, ataatanni pingasut. Ippassaaniikkunni iverutitaarama kammalaatima immineerluni iverutileraminga. Isiginnaarlusi Noahlu nuannertaqaasi, illalaartarpunga isiginnaaraangassi. Meeraqatikka tamarmik ukiortaami pilluaqquakka ajunnginnerpaamillu kissaallugit. Narsaq aatsaat apivoq nuan sisoraqattaarluni. Inussiarnersumik inuulluaqqusillunga Dagmar Kleist Petrussen. Ai, Noah, takuuk iverutitaarsimalluni aamma aana. Wow. Dagmaripajuk, qujanaqaaq isiginnaartaratsigu nuannaralutigullu. Torrassuaq. Qujanarujussuarlu aamma illit nassiussannut. Atagu, atagu, atagu. Taava, taava. Nuukasik, aanakasik. Na, kikkuaqqanukua. En, to, tre, nu. Haluu Sikkerneq Noahlu, meeraqatingullu. Uanga Qillamik ateqarpunga, marsip arfineq-pingajuani allatsinniarpunga, qilanaarnaqaaq, aasamullu atualissallunga. Saninniippoq najanga, Nunni pingasuliisussaavoq, meeqqerivimmeeqatigiittarpugut, uanga Vaavami, Nunni Umiami. Aatsaat taakku inequnaq Noah. Inequnarpallaaqaasi, qujanarujussuaq nassiussassinnut, pissanganaq allatsilersoq, atualiliivillunilu Qillaq. Wow. Iqannuat ilaa. Kissaatikutsoorpakkit atualeruit, atualerluarumaarlutit kammattaarlutit atuarfillu nuannaralugu. Najaarannguit aamma paajertissavat Nunni. Torrak. Taavalu, taavalu. Aanakasik. Oj, aajuku assit amerlalaartukasiit. Immaqa taava paarlakaajaaterujoorlugit takuttaqattaarujussavagut. En, to, tre, nu! Hej, Nuka Mariamik ateqarpunga, tallimanik ukioqarpunga. Februarip aallaqqaataani allatsissuunga. Aajunnguaralu anaanalu Vivilu allatsinnissannut kaagiliortugut nassiutilaarparput. Ukioq manna allatseqatissakka atualeqatissakka pilluaqquakka. Uanga allatsinnissannut qilanaarnermik iteraangama qassiunersut taasarpakka. Marsip aappaani arfinilinnik ukioqalissuunga. Nallioqateqarpunga, nallioqatingalu takugaangatta, nallioqatima nalliunnissatsinnut qassiunersut taasarpai. Aj, Noah, takuila takusaqattaarpagut aatsaannguaq. Taavaat oqarami februarip aallaqqaataani allatsinniarluni isumaqarporlu tassa ullumikkut. Wow! Tassa Nuka Maria ullumikkut allatsittoq, allallu allatseqatisi, pilluakutsooritsi. Aa, qanoq Noah, immaqa ilaat taakku kaffisortitsillutik, immaqa persuarsiulaarlutik, taava immaqa nammineq ilaat atsiortarlutik. Wow! Pilluakutsoorit. Aa, Noah. Taava, taava, taava. Oh, naggataaq. Noah. Taqqilaarit. Naggataaq. Ullumikkut ilanngutassiisut naggataavat. En, to, tre, nu! Haluu Sikkerneq Noahlu, Aqissiamik ateqarpunga, Kullorsuarminngaanneerpunga. Arfinilinnik ukioqarpunga, aasamut atualissaanga, massakkut meeqqaniittarpunga nuannaralugulu. Aamma sisorarneq nuannarivara, qimmera Nanumik ateqarpoq, aamma arfinilinnik ukiulik. Isiginnaarlusi nuannareqaara, ajunnginniarisi. Bye bye. Aqissiaq Danielsen, Kullorsuarminngaanniit. Aj, takuana kuapratserluni. Aj, ilaapajuk, naa issippasik, inequnartutit. Qujanaqaaq aamma Sikkernerup Noahlu silarsuaat nuannarisarakku. Atualiliivipputit aamma illikkuluk Noahlu marluulluta atualernissannit aallartilluarnissannillu aamma aallussilluarnissannik kissaappatsigit. Pissanganaq. Ila. Nå, Noah, tassa ullumikkut ilanngutassiisussat angumerisinnaasagut. Taava kingullermik eqqaanngitsoornikuugakku tassa isumaqarpoq aamma ilissinnguit isiginnaartut suli ilanngutassiisimanngikkussi periarfissaqakutsoorpusi. Imaakkami Facebookimi qupperneqaratta marluk Junior Wow Wow imaluunniit Sikkerneq Noahlu aakunuipput. Aamma Facebookeqartaqannginnatta tamatta maileqarpugut aamma mailitsinnut filmeerannguamik imaluunniit asseerannguanik soorlu aatsaannguaq takuasi nassiussisinnaavusi angajoqqaasi ikiortigalugit. Tassa kinaanerlusi, sulerisarnerlusi, suminngaanneernerlusi, qatannguteqarnersusi. Assigiinngitsorpassuit ilissinnguit nammineq oqaluttuarerusutasi, oqaluttuarisassavasi. Mailerpullu aana nuivoq: wowow@knr.gl. Suu, aa qilanaarnaq ilaa nutaanik pinissaq meeqqat inequnartarnermut. Nå, Noah, tassa ullumikkut naammassinialerpugut. Nerereersimarpasikkavit una. Hov, ikkuteqqilaarniartigu. Tassa una sapaatip akunnera ingerlariikatappoq. Isumaqarporlu aamma ilaa weekendilersoq. Immaqa ilaa pigaalaarluta, unnugu mamakujuttutulaarluta. Tassa taanna nuannequtigisaramiuk. Taavalu eqqaamallugu nalunngeqqinnaarparsi ilaa, Noahlu aamma oqartarpugut, unnugu nerilluakutsuussagassi, mamakujuttutulaassagussilu weekendiummat, qanormaa taava? Kigutigissarluaqqeqqissaassagassi innalerussi ilaa. Taamaappoq. Meerannguit, akunneq naalluarisiuk, ataasinngorpallu takoqqilereerpugut, ajunngitsukkuluussaasi. Noah, meeqqat baajarniakkit. Bye bye.